अज्ज मोक्षदा कास्ती ऐ ते एह्दी कथा शुरू करने कोला पैह्ले इक बारी बड़े प्रेम ते भक्ति भाव कन्नै बोलो, "कृष्ण भगवान की जय, एकादशी माता की जय।" कुंती पुत्र युधिष्ठिर बोले, "हे भगवान, कृपा करियै तुस मिगी माघ म्हीने दे शुक्ल पक्ष दी कास्ती दा नांऽ ते ओह्दी कथा सनाओ।" फिर भगवान सनांदे कि इस कास्ती दा नांऽ मोक्षदा कास्ती ऐ और इस दिन दामोदर भगवान दी पूजा होंदी। और एह्दा बर्त करने कन्नै नरक च गेदे माता पिता ते पितर आदि गी स्वर्ग दी प्राप्ति होंदी। भगवान सनांदे, पराने समें च इक गोकुल नगर च बेशामक नांऽ दा इक राजा राज्य करदा हा और एह्दे राज्य च वेद पाठी ते चार वेद जानने आह्ले ब्राह्मण रौंह्दे हे। ते इक राती राजे गी सुखना आया ते उसी अपने पिता जी नरक च पेदे लब्भे। ते राजे ने सवेरा होंदे गै उʼनें ब्राह्मणें गी अपना सुखना सनाया भई "इʼयां इʼयां मिगी मेरे पिता जी नरक च पेदे लब्भे ते मिगी आखदे कि मेरी मुक्ति कराओ। ते अʼऊं केह्ड़ा जप तप ते दान करां जेह्दे कन्नै मेरे पिता दी मुक्ति होई जा?" ते राजे दी गल्ल सुनियै ब्राह्मण बोले, "इत्थै लागै गै इक पर्वत रिशी दा आश्रम ऐ, जेह्ड़ा भूत भविष्य सब किश जानदे। ते तुस ओह्दे कोला पुच्छो, ओह् जरूर कोई उपाय दस्सङन।" ते राजा उस मुनि दे आश्रम च चली गे। उʼनेंगी प्रणाम कीता ते मुनि ने बी राजे दा हाल चाल पुच्छेआ। ते राजे ने सनाया, "महाराज, थुआढ़ी कृपा कन्नै मेरे राज्य च सब कुशल मंगल ऐ, पर मेरे मना च बड़ी अशांति ऐ ते कि मेरे पिता जी नरक च पेदे। ते मेरा जीना व्यर्थ ऐ जे में उंʼदा उद्धार निं करी सकां। ते कृपा करियै मिगी कोई उपाय दस्सो जेह्दे कन्नै में अपने पिता दा उद्धार करी सकां।" ते रिशी ने सनाया कि तूं विधिपूर्वक मोक्षदा कास्ती दा बर्त कर ते ओह्दा फल अपने पिता गी देई ओड़े, ते तां एह्दे प्रभाव कन्नै तेरे पिता दी मुक्ति होई जाग। ते राजा बापस मैह्ल च आया ते उन्न कुटुंब सहित मोक्षदा कास्ती दा बर्त करियै ते संकल्प अपने पिता गी दित्ता। ते ओह्दे पिता गी मुक्ति मिली गेई ते ओह् स्वर्ग च चली गे। भगवान आखदे, "जेह्ड़ा कोई विधिपूर्वक एह्दा बर्त करदे, ओह्दे समस्त पाप नश्ट होई जंदे, और जेह्ड़ा कोई एह्दी कथा पढ़दा, सुनदा जां सनांदा ऐ, उसी बाजपेय यज्ञ दा फल मिलदा।" बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।